Namo ada-ada madeceng millau ri padatta rupa tau itu bernilai sedekah. Napa engka toje tau makkukkoe we, namo iya namette, mapaddi doccile mengkalingai. Selalu menyinggung perasaan. Anu nacaccemi tau na napoji. Nah, ini mari kita untuk berkata yang baik. Iya pale ko cappu ni aga naseng Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang percaya kepada Allah dan percaya kepada hari pembalasan, falyakul khairan, maka hendaklah berkata-kata yang baik-baik. Anu madecengnge na cerita-cerita irampe. Ya ko de na gaga, aw liyasmut, lebih baik diam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati dan takzimi Bapak Imam masjid kita ini, dan kita semua, mari senantiasa kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah menyampaikan di dalam Al-Quran, surah Ar-Rahman, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, qalilan ma tashkurun." Allah memberitahukan bahwa Dia memberikan kepada manusia as-sam'a, pendengaran. Magi na de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya memberikan kepadanya telinga." Karena banyak orang diberi telinga, tidak mampu mendengar. Yang kedua, wal absara, penglihatan. Magi tenna makkeda Puang Allah Ta'ala, wal ainain, kedua mata. Banyak orang juga diberi mata, tidak mampu melihat kebenaran. Wal af'idah, Allah juga memberikan kepada manusia hati. Qalilan ma tashkurun. Kata Allah, cuma sedikit yang pintar bersyukur kepada-Nya. Maka kita ini senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kita kirimkan salam dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah khatamun nabi, dia adalah sayyidul anbiya'i wal mursalin, penutup dari seluruh nabi, dia pimpinan seluruh nabi, komandannya seluruh rasul, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang bulan ini beliau dilahirkan 1400 tahun lebih, 1448 Hijriah sekarang, maka kita sudah memasuki bulan Rabiul Awal. Tentu saudara-saudara kita banyak lagi yang sudah siap-siap untuk memperingati, merayakan maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi malam di Pinrang sudah ada yang memulai di Jalan Andi Abdullah sana. Sudah melaksanakan, memang dia selalu di awal Rabiul Awal melakukan maulid. Saya sudah minggu lalu ada yang telepon, saya bilang, "Kalau sehat-sehat, nanti saya hadir." Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya waktu dihubungi Pak Junaidi, saya bilang, "Kira-kira apa temanya yang saya sampaikan?" Bilang, "Ah, up to you." Terserah." Nah, yang jelas, amar ma'ruf nahi mungkar. Kita mengajak kepada kebaikan, mencegah kepada yang kemungkaran. Sebenarnya itu yang hakikat dakwah. Yang penting kita juga berdakwah dengan cara "Ud'u ila sabili rabbikam wal mau'idatil hasanah", dengan cara lemah lembut. Nah, Bapak Ibu sekalian, jadi malam ini saya ingin menyampaikan dan kita bersyukur tadi, besok insya Allah kita sebagai bangsa Indonesia besok akan merayakan dan upacara 17 Agustus 2026 tingkat Kabupaten Pinrang. Saya lewat tadi sudah mulai geladi bersih kepada anak-anak kita yang diberi amanah untuk mengibarkan bendera merah putih. Nah, jadi kita juga ini jamaah salat berjamaah tasbih juga jangan kita anggap enteng itu. Bendera merah putih. Saya lihat tadi di HP ada yang sudah macam-macam, ada yang bakar, wa na'udzubillahi min dzalik. Tapi jangan mi kita cerita, ada yang punya ranah itu. Bendera merah putih juga dinaikkan di, yang raksasa dinaikkan di Monas, Monumen Nasional, terbelah dua. Merahnya terbelah, langsung jatuh. Banyak komentar bahwa ini satu ciri bahwa kita juga harus, itu semua ada hikmah. Bapak Ibu sekalian, sebab cinta tanah air itu bagian dari iman. Hubbul watan minal iman. Nah, ini bukan hadis. Ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan, jadi cinta kita kepada tanah air itu adalah bagian dari iman. Karena pendahulu kita ini betul-betul mengorbankan jiwa raganya, hartanya untuk merebut yang namanya kemerdekaan negara Republik Indonesia. Teman-teman sekalian, jadi salah satu hadis Rasulullah yang ingin saya sampaikan, kalau salah-salah ingat, Rasulullah pernah bersabda, "Sayati ala ummati zamanun," akan datang satu zaman, satu waktu kepada umatku. Kenapa? Kata Rasulullah, "Wa yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Umatku ketika itu dia sangat cinta kepada lima sesuatu, seolah-olah dia lupa kepada lima hal. Waktu itu sekarang sudah tiba. Yang pertama, kata Rasulullah, umatku ketika itu, "Wa yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Dia sangat cinta dunia, seolah-olah dia lupa akhirat. Padahal kehidupan yang kekal abadi adalah di akhirat nanti. Karena Allah menyampaikan dalam Al-Quran, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan di akhirat jauh lebih baik ketimbang kehidupan di dunia ini. Apa naseng gurutta iya tu lino hanya tempat persinggahan. Onrong leppang-leppangemmi. Wettunna Ramalang labo, urampe iyaro so saya pergi ceramah subuh. Kadaka, kadai gurutta, iyaro lino onrong leppang-leppangemmi. Puraka macceramah engka jamaah makkeda, "Ustaz, bennengnge wissengngi makkeda iyaro lino onrong leppang-leppangemmi, ai dé na iya uleppang." Kadaka magi, naseng matterru na. Meloni matterru lao ahera. Agami matterru rekko dé gaga bokommu. Iya, makanya dunia ini, ad-dunya mazra'atul akhirah. Iyatu onrongnge lino, dare'na akhirat. Artinya apa? Apa yang pernah kita tanam, apa yang pernah kita buat, apakah itu perbuatan yang baik, yang tidak baik, semua kita nanti lihat di sana. Sekecil apapun, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Makanya mari kita cara bersama-sama untuk tinggal di dunia ini, kita mempersiapkan bekal, termasuk tadi di dalam ayat dalam surah Al-Hasyr, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Wahai orang-orang yang beriman, senantiasa kita diminta untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Dan hendaklah pada kita semua untuk mempersiapkan bekal pada hari esok. Maksudnya, oleh ahli mufasir mengatakan hari esok itu adalah hari pembalasan. Di yaumil qiyamah. Dari tau engka maccule-cule, kadang kana gaje pole, sorry monri. Mawatang iya tu. Sebab itu adalah alam gaib. Dipa. Ka gurutta makkeda napammula neta lagi Nabi Adam belum sampai ke sana. Baru melewati perbatasan. Nah, iya natu kupau kaloki mattakziah, makkeda iya tu kutu iremma ilaleng kuburu, iya tu kuburu e paccappurenna lino pammulanna ahera. إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه. Pesanna Nabitta iya, kada nigi-nigi tau. Yako mateni, nailemme ilaleng kuburu, makkadai ketahuilah iyatu kuburu'e paccappurenna lino, pammulanna akhera. Jadi batasnya kubur. Lalu Nabi mengatakan, yako tamani ilaleng kuburu, naiweremmo koro ketenangan, keluasan, dan mampu menjawab seluruh rangkaian pertanyaannya Mungkar wa Nakir dengan benar, makkedai Nabitta, ketahuilah perjalanannya umatku ke akhirat salama'ni. Manyamenni, magampang mani naola lalengnge. Ubayangkan ro sedding ko to tau makanja okkoro nulle pada mani barko yapitakko naparessaki kaya. Oh iya, laba kanja ik surang. Pak, makkokkoe je era digital. Yenaro iya ro pacauka ro. Laoki Jakarta, iya mani ro yappitang. Mangabsengi tauwe, engka to raka, weh. Meloki lokko imigrasi, makkutoro kada kai. Ketinggalan memettoni idi, Pak Asis lama, den. Ketinggalan ni, elen ni yang muda-muda kah. Saya kalau ada rakorda, rakornas, Basnas, ini dega pendampingku ai. Raka aja nolo ko dega dampingi, Kak. Sebab sekarang anak-anak sekarang baru SD, SMP sudah, memang dia sudah kuasa. Memang silakan. Bapak Ibu sekalian, jadi mari kita. De' sena marigaga ipuji lino, tapi ada ni yang lupa akhirat. Sebab kumopi lino munro. Ada keseimbangan. اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Lellungi linomu samamu tuo mannennungeng, tapi beramallah untuk akhiratmu seolah-olah mateki baja. Pakkegaki je melo tana to mate, makkitani mate, esso wenni tauwe mate, wei. Termasuk kesia, indo anakku. Meloni tama 50. Terpaksa tidur sendiri, makan sendiri, cuci sendiri. Sendiri-sendiri mani. Iyami ko tolo mabbere jama namegaki pada-padai. Tapi takkaboro inang anggota. Aja ni patampur. Aja'na cerita ya. Bapak Ibu sekalian, jadi kita, dan di dalam Al-Quran surah Al-Qasas ayat 77 juga sudah jelas. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Ini memang Allah menyuruh ada keseimbangan. Nah, jadi kita tidak apa-apa kita. De' sena marigaga tu sogi okko lino, de' sena marigaga makanja bolae, nasaba memang kita mau nikmati. Dan jangan lupa juga untuk persiapan ke akhirat, untuk melaksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala, amar ma'ruf nahi mungkar. Seperti kita, insya Allah. Yang kedua, nasa Nabitta, umatku ketika itu, ويحبون المال وينسون الحساب. Makaladde napoji waramparanna, tapi samanna irita nallupai makkada harta yang diberikan oleh Allah, kita akan dihisab. Kita akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sering mengambil hikmah. Makkada yang namanya hisab, audit, okko mopi lino iparessani. Saya sering diperiksa. Waktu di Kesra saya diperiksa. Periksa apa itu? Menaranya Masjid Agung, termasuk eskalatornya. Dikira fiktif. Sampai Pak Islam waktu itu marah-marah. "Ah, tidak, ini masih ada anggaran." Gitu. Jadi saya ambil hikmahnya. Termasuk di Basnas, ada audit internal, ada audit syariah dari Kanwil Kementerian Agama. Terakhir ada audit dari kantor akuntan publik. Diperiksa berapa yang diterima, berapa keluar, keluar itu ke mana, apakah sesuai dengan asnaf. Ya. Ini yang kita, kumopi ri lino, apalagi nanti di yaumil qiyamah. Makanya kita perlu. Kalau ada amanah yang diberikan oleh Allah berupa diberikan rezeki yang lebih, tolong ingat juga. Karena itu nanti ditanya, harta ini dua pertanyaannya, dari mana hartamu? Saya berusaha. Dan Anda kemanakan hartamu itu? De' tanya tu, iko manre manengi. Makanya itulah fungsinya kita ingat-ingat kewajiban kita. Ada yang namanya zakat, ada yang namanya infak dan sedekah. Zakat memang wajib bagi yang punya memenuhi syarat nisab dan haulnya. Nah, iya ko paggalung siaga nisabnya yaro. Ko duppani gaba 653 kilogram, maka wajib dikeluarkan zakatnya 5 persen setiap panen. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, passui sekke'na pada hari panen. Nah, makanya biasa pegawai kita ingatkan, artinya kalau sudah terima gaji dianggap panen, kalau memenuhi syarat keluarkan. Ya pale ko de'pa nagenna' sipassekke, infak tona, passidakka tona. Cenning-cenning ati. Ya pale ko 5 sebbu mi iya to, naro syukuri. 10 sebbu, 20 sebbu. Sebab saya baca dalam salah satu hadis, Puang Allah Ta'ala engka pale dua malaikat napaturung Puang Allah Ta'ala subuh-subuh dia sudah turun. Engka makkada, iyana tu malaikat pabbage dalle. Begitu. Dan kedua malaikat ini berdoa. Satu malaikat yang mendoakan orang yang berinfak, bersedekah. Siddi malaikat millau doangengngi tau masekke. Jadi namo pale tau masekke, illau doangeng tu. Lemmi paddoangenna malaika'e. Iya koro tau massidakka aga paddoangenna malaika'e? Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Kalau doanya orang yang sekke, Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, tambahkan rezekinya orang yang berinfak hari ini, bersedekah subuh ini, walaupun sedekahnya hanya 2 ribu, hanya 5 ribu, ya Allah, suaminya ibu ini adalah paggalung, pakanjaki Puang. Paduppaiwi. Nah, itu. Nah, iya ko malaikat mangillau doang, saya yakin dan percaya pasti natarima Puang Allah Ta'ala karena dia makhluk yang suci dari dosa. Kalau malaikat yang satu mendoakan orang yang sekke, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah, tahanni yolo. Aja na tawerengi Puang, mega duina tu. Maloang galunna. Banyak depositonya tapi liwa sekke'na. Aja na Puang. Waktu saya ke Barru, Pak Wakil Bupati di sana, ketika kita pertemuan, dia memberi sambutan bahwa, "Wahai para ketua Baznas, memang itu saya lihat ada beberapa macam. Yang pertama, orang yang punya harta, kalau dia mengeluarkan zakatnya, namanya muzakki." Oh iya, orang yang tidak diberi rezeki oleh Allah yang memadai, yang berhak menerima zakat, namanya mustahik. Yang ketiga, nah, yang ketiga, orang yang hartanya banyak tapi tidak mau berzakat, namanya musekke. Oh iya ya. Koni ro tattamba anu, engka pale yaseng muzakki, engka yaseng mustahik, engka to yaseng musekke. Nah, ini terserah masyarakat. Jadi kalau diberikan oleh Allah sebahagian. Nah, Puang Allah Ta'ala pawi lalo nakurangi, kalau memang karena zakat dan infak itu sedekah agak mirip memang. Kalau dalam surah dikatakan innamas sadaqatu, kenapa tidak dikatakan innaz zakatu? Nah, itu sebenarnya mirip di situ. Kalau di dalam Al-Quran, surah Al-Munafiqun ayat 10 jelas. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Kadanna Puang Allah Ta'ala, "Wahai hambaku yang punya harta, jangan makan semua. Infakkan sebahagian. Qablal maut, sebelum Anda meninggal, sebelum kita dijemput oleh malakul maut. Sebab banyak orang nanti meninggal baru menyesal, sampai lanjutan ayat dia ada yang berdoa. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, seandainya kematianku ini bisa diundur beberapa saat. Tahun depan nanti, Puang. Bahkan ada orang di kuburan baru minta. Kada, Puang, benengnge kasi wedding attapalisu, namusu lemmi. Ya pole ko de nasula siminggu tona. Makkeda malaika'e, "Aga melo mulisuang okko lino? Melo ko lo manre nasu palekko?" Aja'na, meko lisu manre durian. Meko lo massapari. Aga jawabanna tau matewe? Nasaba tania iya tu melo ulisuang, aga pale nasappa, "Asaddaqa wa akun minas solihin." Melo makkasi lisu massidekka, massekke, makkeda malaikat, "Engka muapa gaduimu musalai?" Nasaba, "Engka tabungakku. Engka rekanikku ro, deka katau mite ku leppi naro lipa usukku." Makkeda malaikat, "Lellanna purani naruntu anakta, anureta, apa purani nabage mana." Nasue, nalolongeng mana pole nanae. Nasettaroni galukku, ubalu siddi, siteppo, passidekkangngi. Saya sumbangkan ke pondok pesantren, ke rumah tahfiz, ke masjid. Makkedai malaika'e, "Namo galutta pura toni je nabage tauwe." Naseddarekku, naseddamo darakta pura toni. Jangangka galumu, jangangka darekmu, lakkaimmu lagi musalaiya nalatoni tauwe. Muhammad, borenni tau-tau mate, naseddena je tu pole gaga, gakko kasi apa namo. Lakkekku nalatoni tauwe. Apa makkedai lakkenna itajak gumulisu. Jadi tidak apa. Begitulah sampai dia menyesal sekali orang yang di kuburan yang sudah mati, baru dia mau berinfak setelah dia sudah ada di sana. Nasaba nitani koro tetangga kuburnya, nitani tau mabessa koro, weh, makanja pale. Diberi ketenangan. Bapak Ibu jamaah salat maghrib yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, aga naseng Nabitta, umatku ketika itu wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Umatku ketika itu dia sangat-sangat cinta kepada makhluknya Allah, ciptaannya Allah, tapi seakan-akan dia lupa yang menciptakan makhluk, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itani gare makkukkoe, woi, maka ladda napoji. Napojini manu'na, napojini bembe'na, sapinna, istrinya, anak, cucu, dan sebagainya, tapi dia lupa kepada yang menciptakan makhluk, yaitu Allah. Dia tidak mau sujud, bahkan lalai untuk sujud kepada Allah. Padahal di dalam Al-Quran kita diciptakan oleh Allah hanya untuk beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita beribadah. Nah, ibadah ini banyak macamnya. Baik hubungannya hablum minallah secara vertikal maupun ibadah juga ada hubungannya dengan hablum minannas secara horizontal ke samping. Biasa upama makkadaka, iya tu yasengnge passidekka, tania makkadai doi pa. Makkadai Nabitta, qaulun ma'rufun sadaqah. Namo ada-ada madeceng millau ri padatta rupa tau itu bernilai sadaqah. Apa engka to je tau makkukkoe, we, namo iya namette, mapaddi doccile mengkalingai. Selalu menyinggung perasaan. Anu nacaccemi tau na napoji. Nah, ini mari kita untuk berkata yang baik. Ya pale ko cappu ni aga naseng Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang percaya kepada Allah dan percaya kepada hari pembalasan, falyakul khairan, maka hendaklah berkata kata yang baik-baik. Anu madecengnge na cerita-cerita irampe. Ya ko de na gaga, aw liyasmut, lebih baik diam. Natu nakkadani ne tariro, ulawengngi mammekko e, salakai mette e. Kata lebbireng ulawengngi na salakai. Ulawengngi maka soli makkokko. Sudah hampir 3 juta. Lebbireng ulawengnge, artinya ya lebih baik diam. Karena sekarang pengaruhnya dunia, kadang-kadang yang penting dia ngomong. Mari kita menjaga. Ada istilah mulutmu harimaumu. Nah, ini yang baru-baru saya lihat, ada konten-konten dari Bandung itu, seorang P3K, dia macam-macam ngomong, akhirnya dicari. Kalau begitu, padahal maksudnya main-main, tapi, nah, Bapak Ibu sekalian, nah, yang keempat, aga naseng Nabitta dalam hadisnya, umatku ketika itu, wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta. Maka ladde napoji atuo-tuongenna, samanna irita nallupai makkeda matei matu. Kegaki melo, pasti mati. Dalam Al-Quran sudah jelas, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, setiap yang hidup, Ustaz Asis Lama, setiap yang hidup pasti mati. Toh? Nah. Kega ki melo pasti kita. Nih, amatengnge makkokko tenri sanna-sanna. Temmakkeda tau malasae, temmakkeda tau matoae. Niga nadapi ajjalenna iya tona. Walikulli ummatin ajalun fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tungke-tungke idi atanna Puang Allah Ta'ala yang namanya manusia, semua akan merasakan dan memiliki yang namanya ajal. Ko pole ni ajalnya tidak bisa mundur dan tidak bisa maju, walaupun hanya sesaat, 5 menit minta tidak bisa. Makanya mari kita kembali mengambil hikmahnya. Ina tu kutella to mateng ina senna bitta alai agguruang alai nasihat, kafa bil mauti wa'idza. Cukuplah kematian itu adalah nasihat. Pangaja kaminang makanja, dakwah yang paling baik bagi kita bahwa saya pun juga seperti itu nanti. Nah, pertanyaannya, kalau kita nanti mengalami itu kira-kira bagaimana? Siap mega iyaro bokongnge? Ganna moga kira-kira? Nah, ina tu nasuroki Puang Allah Ta'ala dalam Al-Qurannya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Pada passadiang maneng itu manna bokong aleta. Nasabaik-baik bekal nasa Puang Allah Ta'ala adalah bekal takwa. Ada ulama memberikan definisi tentang takwa adalah kita berupaya sekuat tenaga menjalankan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan berusaha sekuat tenaga pula untuk menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah. Baik di kala kita banyak seperti ini maupun di kala sendirian di mana pun, ittaqullah haitsuma kunta, takutlah kepada Allah di mana pun Anda berada. Takut. Kenapa? Karena ada yang mengawasi kita. Raqibun atidun, ya'lamuna ma taf'alun. Ada di kanan Raqib, Atid. Baru malaikat ini tidak bisa diajak kompromi. De na pada tau kumara. Makkeda aja mancatat iye tu. Bale pusesa. Kalau kita ini yang orang sudah bertakwa, tidak mungkin ada malaikat. Di dalam surah Yasin pula juga sudah jelas. Di hadapan Allah nanti, bukan lagi mulut manusia yang berbicara. Tangan kita akan berbicara. Kaki kita akan menjadi saksi. Pernah saya sampaikan itu, pura iyaro engka anak muda makkeda, "Eh, Pak Ustaz, de to ka jero tabelliki. Al yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bagaimana tangan ini bisa bicara? Kada ka Puang Allah Ta'ala paui. Kada ka magi je, naseppikki carana mabbicara limae na de ga timunna. Ya sa dibingung tona. Tappa maringerna, makkeda magi pale HP we. De to gaga timunna. Macca mangaji. Macca makkelong dandu male lagunna Epi Masamba. De to gaga timunna HP we. Woi, nappai mappikkiri lampe. Nakko Puang Allah Ta'ala melo, tidak ada yang sulit. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kedua kaki kita ini akan menjadi saksi. Mette to pematu ajewe makkeda memang Puang. Mattengang itu tau e makkajuma iya menreki kalukunna yan. Korowatanna ro rumah tahanan. Maka, oh, dega terbongkar maneng nih. Makanya namanya manusia kita perlu diminta oleh Rasulullah perbanyak istighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab banyak manusia wa yuhibbunal maksiyah wa yansauna taubah, sangat cinta untuk berbuat maksiat, larangan, tapi dia malas untuk, lupa untuk bertaubat kepada Allah. Tidak mau baca istighfar. Nah, ini kita. Mari kita perbanyak istighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubatan nasuha. Bahkan dianjurkan di sujud terakhirmu ada tiga doa, jangan lupakan. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah, agar kita meninggal nanti dalam keadaan yang baik, yang khatimah. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal mauti. Ya Allah, kalau nanti jangan dicabut rohku ini, nyawaku ini, sebelum saya taubatku diterima olehmu, ya Allah. Yang ketiga, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ta'atih. Ya Allah, ya Tuhan yang senantiasa membolak-balikkan hati manusia, tetapkanlah hatiku ini, ketakwaanku ini kepada agamamu, ya Allah, dan taat kepadamu, ya Allah. Ini, jadi mari kita. Jangan lupa kita yang namanya mati. Tapi maderri ka ro ko liulu ka kada ka, manyamang ja ro kapa ko to mate, Pak. Iyaro gare tinroe, massilessurengngi matewe, na manyamang sedding ko to matinro. Ah, iya manyamang ko engka mua amala, iko degaga iyaro bokong madeceng. Bapak nasa gurutta, bahkan Nabitta makkeda onrong lino tu, sebagaikan seorang musafir, cuma singgah di sini beristirahat beberapa saat. Kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiri sabili. Leppami mappisau-pisau. Ko nadapini wettunna kada jokkano. Nah, yang kelima, yang terakhir nasa Nabitta. Wa yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura. Nah, umatku ketika itu dia cinta rumahnya, gedungnya yang mewah, istananya. Wa yansaunal qubura, seolah-olah dia lupa kuburannya. Bagaimana kalau kita masuk di alam kubur? Masalai manenni tauwe, idi mani bawa ku indo e. Makanya ada hikmah ko tolo mantara silessureng ku kuburu, icuku-cukui koro calurina kuburu, makkadawi kasi. Agami koro. Masalai ni, apa iya nasa Nabitta ko to mate, tellu mi tu isibawa kuburu e. Tatba'ul mayyita salasun. Ya ko mate tau tellu mi nasibawa lo kuburu e. Dan itu pun saya sudah saksikan. Wettunna mate anggota DPR yang dari Mattiro Bulu ini beberapa tahun, yang punya hotel MS, Haji Mustafa Dam, saya ucelleng koro DPR, Pak. Ipaleppang koro disemayamkan beberapa saat, ditutupi dengan merah putih. Aga nabawa tau ko mate nasa Nabitta, tellu mi. Nomoro siddi, wa maluhu, waramparanna nabawa mopi. Mero wettunna Haji Mustafa Dama mate. Tania ambulans dipulangi. Tania oto pole rumah sakit, mobil pribadinya. Waktu itu, tahun itu, baru dua mobil seperti itu di Pinrang. Namanya Toyota Alphard warna hitam. Harganya kalau waktu itu baru di miliar lebih. Iya, dari pulangi, ro. Lebbi kaderana. Nomor dua, aga pi bawa ke tolo kuburu, nasa Nabitta, wa ahluhu, keluarga. Istrinya masih ikut, anaknya dokter masih ikut, menantunya yang dari Akpol juga ikut, teman-temannya anggota DPR ikut. Nomang ko kuburu. Nomor tellu, aga pi nasibawang, wa amaluhu, amalakna. Tapi ko purani ilemma ro ibacangi tallakin didoakan lisu manenni tauwe. Mo malaika e lisu toni, ko purani tenai matur. Fayarjiuna ila sama. Maka yang tiga tadi ini nasa Nabitta, fayarjiu isnani wa yabqa wahidan. Lisuni dua, monroi siddi, kegana lisu. Wa maluhu, ipalisuni oto Alphardna. Palisuni otona, kasoro'na, ambala'na ipalisu. Wa ahluhu, keluargana, bainena lisu toni, anakna, de memeng nagaga melo sibawa mikro. Memang secara manusiawi tidak mungkin dia mau tinggal di bawah. Wa yabqa wahidan, siddi menene wa siraga-raga iyaro nange tellu, kegana wa amaluhu, amalakna men. Dihitung. Malaikat nanti disuruh hitungi. Dalam Al-Quran dikatakan, "Fa amma man haffat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah, wa amma man haffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Malaikat hitungi gare. Iya ko mega mui madecengnge, matana mui madecengnge, naiya majae, fa huwa fi 'isyatir radiyah, maka siapkanlah tempat yang menyenangkan. Luaskan kuburnya 70 hasta. Weh, kanja pokkoro. Suroni matinro, naum kanaumul arus, atinrono pada tinrona botting parue. Weh, engka anak-anak podangnga nasa, dé itu matinro mana botting parue, Ustaz, makkadaka meneng kaje. Pak Ustaz Hadi lama, apa, Asis lama. Iko botting parue mamatinro tu. Eh, alhamdulillah mamatinro. Artinya seperti itu kira-kira, bagaimana kalau pengantin baru? Tidak terasa sudah siang. Tiba ke malaikatnya. Ternyata amal keburukannya lebih banyak ketimbang yang baik, fa ummuhu hawiyah, maka masukkan dulu ke tempat itu. Bisai lo koro. Biasanya neraka hawiyah. Napa makkutana Puang Allah Ta'ala, "Wa ma adraka ma hiyah?" Tahukah Anda, missemmoga iyaro atakku aga biasa neraka hawiyah? Najawabsi Puang Allah Ta'ala, "Narun hamiyah," api yang menyala-nyala. Wa na'udzubillahi min dzalik. Iyenna ko mallua iya apie, Bapak Ibu. Empat malam yang lalu itu di Cikkuala, Tirosompo, terjadi kebakaran. Lima rumah yang terdampak, dua yang sama sekali hancur. Nah, tiga itu ada yang rusak sedang, ada yang ringan. Maka Baznas bergerak, peduli bencana. Saya ke sana bantu. Makkadaka, "Bapak Ibu, ini ada bantuan, ini bukan uang saya. Uangnya umat yang berzakat, hanya saya diberi amanah untuk menyalurkan kepada yang berhak." Oh, alhamdulillah. Pernah juga di sini dekat lapangan ada yang kebakaran. Kita juga datang membantu. Kasih. Bapak Ibu sekalian, jamaah magrib yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan kita lupa nanti alam kubur. Jadi, lisuni dua, harta dan keluarga lisu maneng, wa yabqa wahidan, amala madecengi mani matu iye wasir raga-raga. Makanya kita mudah-mudahan anggota tim safari, armada safari, tasbih berjamaah ini lanjutkan. Ini sudah ke-800 sekian, insyaallah, mudah-mudahan. Kita selalu kumandangkan, ajak orang. Saya kadang-kadang merasa malu kalau saya, karena kakiku kalau ini biasa agak berat karena pengaruh kolesterol. Nah, sering saya sampaikan, "Ayo kita ke masjid." Ada edaran Pak Bupati, "Makmurkan masjid." Sampai saya sering katakan, "Ayo ke masjid sampai tua, jangan menunggu tua baru mau ke masjid. Ayo ke masjid sampai mati, jangan nanti mati baru dimasukkan di masjid disalati." Apa engka tau iya mana tau masjid mate mani. Jadi mumpung kita masih hidup, mari kita makmurkan masjid kita ini untuk salat berjamaah. Bapak Ibu sekalian, karena waktu salat Isya sudah masuk, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bisa ada baiknya, ada keberkahan. Mudah-mudahan nanti setelah salat, saya minta nanti yang berdoa tolong minta hujan. Agisna ya Allah, agisna ya Rahman, ya Allah turunkanlah hujan-Mu di Kabupaten Pinrang atau di Indonesia ini ya Allah, karena banyak saudara-saudara kita petani kasihan sudah membutuhkan hujan berkah. Tadi malam saya diminta panitia untuk berdoa dalam ramah tamah. Saya di akhir itu saya, "Ya Allah, turunkanlah hujan-Mu ya Allah." Karena bukan hanya manusia yang butuh air sekarang, binatang pun juga butuh air. Makanya kita jangan, selalu kita minta hujan. Hanya saja kekurangan kita manusia, kalau kita minta mau dipercepat, tidak. Minta saja, Allah akan tahu nanti di saat inilah yang terbaik. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya kita ikhtiar. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.